Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Kèl ki zot i fé èk sa ? Kok la pli lour ke moin, Jean-Claude. Èk lot 6 kilo ? Wé, 6 kilo 500 moin. Wé. Gard la grandèr sa. Voilà, sa fé in roti kok la. Bin. Mé lo roti kok i port pa piès, in. Non, non, pa i port la piès. Sé salé. Lo film, i par rapor o gro. Sé lé rar, nou fé gro konmsa. Wé, é lo marmit osi lé gro, in ? Bin wi, an fonksion, in. Mé bon, alor. Ébin, ékout, in, ou fé ou fé dousman, zordi, bin. Pandan k'in instan, pou nou fé ot shoz. Wi, voilà. Mé nou va trouv sa in instan. Pa de problèm. Mé bon. Ébin, bann moun lé la. Koman i lé, Aline ? Kosa la arivé, wé, èk tant la, ou la mèt tout zépis dedan ? Bonsoir d'abord. Oui. Plaisir d'être à nouveau à Piment TV. Oui. Vraiment un plaisir. Dans mon panier, moin néna in trézor. In trézor ? Ah oui, ou la mèt kaloupilé isi, kèl ki... Moin la amèn kaloupilé. In kaloupilé. In ? Sa kaloupilé de koi, sa ? Voilà. Ah. É mi mont aou lo trézor néna ladan. Ah. Mi kroiyé lo trézor sété bann la, in, bann demoun la. Ah, bin atann, la, nou mont dabor in trézor. Moin, mi yèm la pat volay, moin. Ah. Se soir, moin, mèt la pat koshon. Ah, mèt la pat koshon. Voilà. Bin, lé bon, alor. É nou néna in group de l'Est. Ah. Kosa bann la, zot lé de l'Est vréman, sa i sort pa in pé Salazie la-o, sa, non ? Sa mèm. Sa i sort Salazie. Dan l'Est profon, non ? Mayaz. Mayaz. Sé sa, bann la i yèm Mayaz, nou. Voilà, i yèm Mayaz, i yèm Mayaz, la mizik, i yèm Mayaz, viv ansanm rényoné. Bin, rant azot, rant azot. Alé, alon, alon, alon. É ou la amenn in ti bouké pou ou, in ? Ou la amenn in ti bouké pou moin ? Oui. Ah bon, la pa vi in ti bouké, non ? Alé, bin, rant azot, rant azot, koman i lé ? Lé la ou mèm ? Ah, bin, lé bien. Oui, koman i lé ? Sa va, ou mèm ? Sa va ? Lès azot rantré, alor, in ? Lès azot rantré. Bonjour, Julie, bonsoir, plito. Oui. In, ou lé bien ? Oui, sa va. Ah, ou lé an jone zordi ? Bin, an jone. In, ou lé in pé an malbarèz zordi ? Ah oui, totalman. Dakor, alor, ou koné kisa nou néna la zordi, la ? Alor oui, nou néna lo group d'Aline, nou néna Calix, é pi apré, mi koné ke nou nora dot invité sirpriz ki va vnir talèr. Alor, nou, parèy, bann spèktak ke bann la i fé la, di pa tout, avan nou di pa tout. Konsèrnan bann invité sirpriz. Voilà. Ou koné sa, sé in pé in gran fars, sa, la, l'invité surprise, la. Parske sé kan ou koné pa kisa i vien, ou di invité surprise. Tout à fait. Bon, apré, si i vien pa, é... On n'est pas déçus, voilà. Voilà. Exactement. Mé sa va in ti kou, Calix. Alé. Lé bon, sa va, in ti kou, Calix, in. Alor, Calix, koman i lé ? Kosa la fé la ? In ? Mi antann i di téléfone, tout lo moun i sarz téléfone, sarz téléfone. Eh. Mé Jean-Paul, Jean-Claude. In. Jean-Claude, son pil lé fèb, i sarz pa in pé son pil, ékout son voi. Ah bon, bon. Wé, mé la grip dopi in bout tan, bin, di pa pèrsone. Ou la pa trouv in médikaman ? Ou la pa trouv in médikaman ? Nou la pa trouvé, bin, bann zantiyé trouvé. In, bin, la trouvé, sa sé la mizik, zot médikaman. Wé, sa la bien marshé, sa, in ? Bin, sa la marshé. Wé, sa la marshé, in. Bin, alor, Calix, zordi, déza, bienvenu, mé zordi, ou pa ni tousèl parske ou la ni avèk Solèy, ou la amenn Solèy avèk ou. Bin, ma amenn in pé zariko Solèy La Rényon. Solèy Rényon. Solèy Rényon, Solèy Rényon, bin, é sa, sé nout patrimoine, sa, parske tou lé zour nou manz lo grin. Dan marmit, tou lé zour, in kréol na lo grin. Wé, wé. É rienk bann zorèy i manz tanzantan kan in kréol i fé gout ali. In, in. Mé si lo marshé la bezoin sa. Wé. É la, an plis, mi di aou, ma fé kui ali, ma trouv sa grande surface. Bin, sa i kui, lé inkroiyab. I kui mèm myé sak ma té trouv avan si lo marshé. Wé, lé grin Solèy Rényon, in. Solèy Rényon. Solèy Rényon, in. La lanti Cilaos osi, in. É néna lanti Cilaos osi de La Rényon, ke Aline lé antrin rogardé, in, la. Mé lo lanti de Cilaos, fo dir ke sé dé lanti de sézon, donk i trouv pa toultan an grande surface, in. Sézon. Dakor. Lé par kantité, lé, toultan, i va trouv in 100 kilo, pétèt, maksimom, pa bokou dan lané. Voilà, exactement. Et donc, on va pouvoir marier cette lentille Cilaos avec ça, alors. Avèk la pat koshon é tousa, in. Patte cochon, oui. Et le cuisinier, il est où, là, le cuisinier de la patte cochon ? Il se cache ? Alor, alé, wé, la pat de koshon. Alé, nou sort, kuizinié, in, la pat koshon. La pat koshon. Wé. La pat de koshon. La pat de koshon. Voilà. Voilà, in. Voilà. Fo dir ke, Aline, zordi, se soir, in, nou avé dé troi afèr déza dan marmit. Dabor, ou antann lo ti gréziyman, in. Ah, mi antann lo gréziyman. In, sa, sé in gro kok de 5 kilo ke Calix la mèt dan marmit parske néna in pé moun, pétèt, i manz pa de por se soir, dan sé zinvité surpriz la, in. Wé. É néna la pat la, dan lo kok la ? Non, la pat, ah oui, néna. Ah bon, parske mi alé dir sé in sakrilèj, la poin pat. Ouais, ouais. Et puis c'est un honneur aussi de présenter un groupe de Salazie, sur les terres de Cimendef. La Mayaz lé avèk nou pou kuiziné ce soir. C'est le groupe Mayaz ou bien la Mayaz, comme Aline dit, comment on dit ? Mayaz. Mayaz. Aline, c'est pas la Mayaz. Non, bah là, c'est Mayaz. Le groupe Mayaz ce soir, il y a la Mayaz à nous. Ah, d'accord. Alors, sa nou lé la konmsa, nou néna in mésyé ke nou koné bien. David. Parce que David, aou, ou lé lontan dan la mizik. Oui. Hein, et il y a quelques années de ça, ou lété un des premiers à passer sur la télé avec nous. Oui. Hein, et zot té pa tousèl, parske zot dé osi, hein. Zot dé i shant. Toujours séga maloya mèm ? Plito dan le maloya, Non, plito, non, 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 pa de maloya, pa de séga. Nou rès dan le lokal, hein, mé solman mi vé dir, nou la shanj in pé de stil. Ah, d'accord. Nou may, voilà, nou may la mizik. Nou may in pé tout lé stil de mizik, hein, pou fé zot mizik, hein. Voilà. Alors, mi vé zis fé in ti rektifikasion. Anou, sé le group Mayaz, mé group de l'Est. Parske néna demoun i sort Saint-Benoît, néna, par égzanp, alé Rivière-des-Roches, apré néna la Plaine des Palmistes, Fabrice laba. Ah, Jean-René. Néna Rémi, voilà, i sort Saint-Benoît. Le théâtre des Bambous, c'est ça ? Le théâtre des Bambous, hein, nou koné bien, hein. Voilà. Voilà, et après, Fabrice, ben, Fabrice. Li travay Sal Gramoun Lélé, li. Sal Gramoun Lélé, hein. Voilà, zot demoun dan l'Est. Et ben, là aussi, c'est Mayaz aussi, hein, le Mayaz, alors. Voilà, sa lé Mayaz avèk nou, hein. Lé Mayaz avèk zot. Voilà. Et maman, là, il connaît. Et Christopher. Ah, Christopher. Ou la fré, Christopher ? Hein ? Ou la fré ? Ma fré, ben, sé livèr, hein. Ni atann manzé, voilà. Julie, la pa fré, ou ? Hein ? Pa tro fré, ou ? Pour l'instant, ça va. Pour l'instant, ça va. Oui. Tout à l'heure, nou va voir, hein. Hein, d'accord, alors, et nou néna in ti la, ke néna, i vé fé pas in ti mésaz. On dirait li èm Piment TV, non ? Kosa ou vé dir, la ? Bon, li va dir, alé, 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 li sra fine bien shofé. Ben, la, li lé pa sho, la. Hein, parske li lé timid. Ouais, li lé timid pou l'instan, la, hein. Aïe, aïe, aïe. Ok, alors, ben, écoute, nou komans la kuizine, Calix, hein. Ah oui, normal. Ah, ou sa fé in ti truk a koté pou sèt ki port pa la pièce, hein. Ben, sèt ki port pa la pièce. Et Laurent, sa fé anou le masalé. La pat, Pat koshon. Na jaré, na bien, néna pat. Nou néna le jaré, la pat, la tir le soulié, la mèt savat, té pa bon, la ratiré, la tir lé bon. Voilà. Épi la, Jules osi, asosiasion Gayar La Réunion. Gayar La Réunion, ouais, voilà. Sé pa in Ayisien, hein. Ah. Non, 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 sé in Rényoné mèm, sa. Et il paraît que zot dé la fabriké le plus gros kayanm néna La Réunion. Oui. Ah oui. Mé bon, mé fo voir sa la prochaine fois, hein. 2m18 sur 1m50. 2m18 sur 1m50. Pourquoi 2m18 ? Mé parske le bann plansh, sé 2m18. Bah, donc pourquoi ? Parce que la hauteur normalisée d'une porte, c'est 2m18. Exactement. Ah, au moins, on sait qu'il passe de la porte. Voilà. Et, ouais, ouais, et pour terminer, ce soir, comme nou lé dan l'Est, c'est là où le soleil se lève, et nout grin, néna la mark solèy. Hein, Soleil Réunion. Hein, ce soir, nou lé o Soleil Réunion avec tout lé grin konmsa, hein. Et Calix nou fé in ti koukou à Gérard. Gérard. Ben, Gérard, in ti koukou, hein, out produi lé bon, hein. Kontinié konmsa mèm. D'accord, alors. Eh ben, de toute façon, pendant tout le long de la cuisine, et même peut-être après, nou sa manz dé grin de Soleil Réunion, hein. Voilà, ben, écoute, nou komans tout de suite, alors. Hein ? Alé, nou komans. Ah, si, ben, au final, déza. Alé, non, ben, mi zèt mon marmit, koman i lé, wa ? Gard out marmit, lé bon, alors. Ok, ben, alé, shakinn i mèt in ti kou la min la pat, épi apré, nou sava. D'accord ? Alé, lé bon. Alé. Eh, non, pa d'luil laba, non ? Hein ? Pa d'luil, ouais. Eric la sorti. Sa déshiré. Technique. Larg dedan, larg dedan. Technique maronneur. Voilà, maronneur. Marone bonèr. É la ou trap tout, ou larg konmsa dan le marmit. Ah oui. Ou vé fé rovnir ali ? Rovnir in ti pé, masalé, fo pa tro, tro, tro rovnir, sa. Ah. Sa, si la pat koshon i avans ? Sa va, la. Sa va, la, sa la, nou fé sou listèr, la. É aou fé ti sivé konmsa a koté ? Ben, hein ? Ben, mi koné pa, ma té fine ashté, mi koné pa kosa été le kari. Konm la, ou di amoin, sa fé pat koshon mèm. Voilà. Oui, lé vré. Sa, hein ? Alé, nou pran la pat dèrièr, nou pran la pat devan. Ah, au moins, konmsa, pa de jalou, hein ? Ouais, pa de jalouzi. Voilà, voilà. Li jalouz pa manzé. Le koshon lé pa antié, mé li marsh de bot. Ouais, é ozordi, ben, pa ké marmit, sé dé fé la, hein ? Laba. Au moins trois. Joli fé, sa, hein ? Joli fé, hein ? Joli landroi, sa, hein ? Ben. Ah oui, la, mi té pé pa fé, mé konm li fé tout, hein. Néna in pé kuizinié la pasé, néna in pé teknik, la dot moun, la kroiz le bann konésans, hein. Voilà. Ben, nou, tout parèy. Apré, sé lamour de fèr, sé la ou réisi. Si la poin sa, vo mié pa fé sanblan. Bien. Manzé, de tout fason, fé pa sanblan, sa. Ah, fé pa sanblan, mèm. Ou fé sanblan, McDonald, laba. In bout de pin avèk dé zoignon dedan, li va taz anou, mé sa la. Fo la di Quick osi, kan ou di McDonald, parske apré, talèr, banna i fé amoin dé favoritisme. Ah, ben oui, le Quick, tout sa ki sa arivé apré. Ben, mé. Sa lé, sa shokola, moin vien pa. Ah. Ramas pa mon tèt la. Si moin dakor. Alé, nou lé o zoignon. Oui, la mèt o zoignon. La mèt konsantré la. Ah, le concentré. É moin lé sou l'œil bienveillant du chef cuisinier en face de moi la. Ah, pa in chef la. Ah. É le chef i travay pa, i survèy ? Ben, fo kroir amoin. Ah, parèy Top Chef la, mi pas, mi gard, in. Non, non. É sa li mèt la min dèrièr le do tout, in. É dan troi zour nou fé maloya. Ouais. Regard sa. La, le kolon, i vèy toujour le blan, i vèy toujour le noir mèm. Non, mon noir. Au jour d'aujourd'hui, la pi de blan, la pi de noir, sé le vivre ensemble rényoné. Séga, maloya, lé ansanm. Oh, c'est mignon. J'adore. J'adore, j'achète. Ou ashèt, alé ? Ah, ben, mi dans, moin. I na bonpé de pat koshon. Dolo fé kui. Dolo fé kui, alé. Ah, la pat la, i di, ah, sa i apèl pa pat, sa i apèl le pié. Sa i apèl le pié ? Parské li lé dir. Ah, dakor. Pat lé tann, le pié lé dir. Ah bon, dakor. Pié de por. Kalé, ou a vann la ? Mé sa, gard la difé i fé sa. Hein. Ma kopié sili. Ah bon ? Eh, le feu marche bien, c'est ça. Ah, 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 ah. Koman i di sa, i souf. Souf. Souf de fé. Ah, donc c'est le vent qui fait alimenter un feu. Voilà. Allumer du feu. Ah. Sé la le pilon la. Bon, atann, koman i kogn la ? Hein ? Ah, le kalou, le kalou. Dan le kalou, dan le pilon. Dan le kalou. Dan le kalou. Hein, sé lay sa. Ben. Lay pou le salé. Alor, sa, sé kalou la, bon, bien. Sa i dat, sa. Ben, sa i dat in ti pé, ben. An tou ka, i pil bien, hein. Pilé, pilé, pilé. Alors, vous faites la cuisine ? Non. Vous faites pas la cuisine ? Non. Vous donnez un petit coup de main, peut-être, non ? Oui. Un petit coup de main, même, de temps en temps. Cuisine pas. Hein ? Sa, sé la fiy sa. C'est votre fille, ça, alors ? Ouais. Et votre fille cuisine un peu de temps en temps ? Ah, i fé in ti pé la pat bégné, sa, i fé in ti, ouais, i fé in ti sos, ouais. Fé la pat bégné. Bon, pi la, sa okip pilon, moin. Ok, ben, lé bon. Pi la, sa okip pilaz. Na fé roulé, na fé roulé. Mé bon, alor, ok. Atann, atann, ouais. Hein ? Julie, c'est quoi ? Na pou gout le foi gra. Mi fé la grimas. Na pou gout le foi gra. C'est pas du foie gras, c'est du faux gras. Ah ben, gout, ça s'appelle du faux gras. Ben, lé pa bon, hein. C'est pas bon ? Non, moin, mi... Donne-moi un petit coup, là. Ah oui, c'est du faux gras, tout à fait. Non, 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 C'est du faux gras. Ah oui. Ben, nou, nou vé du foie gras, nou. On veut pas du faux gras. Bon, ben, Aline la goûté. C'est que végétarien, en fait. Donc, du coup, moin mi koné. Ah, d'accord. Bon, ben, mi va pa tro toush ali, alor, hein. Non, mais en fait, en goûtant le faux gras, je crois que je préfère goûter la qualité, comme sur Piment TV. N'est-ce pas ? Comme sur Piment TV, c'est la qualité. Nou, nou vé pa faux. Nou vé kékshoz de toujour vré. Parske nou le valon bien. Mais le public, tout ça, il y a des gens qui aiment ça. Non, ben évidemment. Voilà. C'est ça la diversité. Mais il faut goûter, voilà. Il faut goûter, il faut de tout. Voilà. Voilà. Kalé, tu connais le faux gras ? Ben, bio, foie gras bio. Foie gras bio. Bio, ben. Ben, voilà, ben. Mé kosa na dan le foie gras bio, mi koné pa. Ah ouais, donk lé marké si létikèt, non ? Marké si létikèt, mé fo voir sa. Julie la di in bout koshon, non ? Pran in bout viann, ou tartine avec, ou tartine le faux gras sur le pain, et tu rajoutes un bout de viande, et puis c'est bon. I pas. Ah ouais. Voilà. Alé, pa sa avèk in véjétarien. Écoute, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Voilà. Ouais, ouais, non, mé bon. É Aline, kosa sa fé, hein ? Koi ? Ouais, koi, kosa sa fé ? Aline, kosa ou la fé la ? Ma gouté. Bon, je change d'avis. Ah. Mais voilà ce que c'est. Il faut jamais faire des jugements avant de voir. Mé moin lé antrin gouté, ben, le faux gras, lé pa mové, hein. Alors là, on va le lamayage un petit peu. On va mettre un petit peu de gousse d'ail dessus. Un petit toast et un petit peu de gousse d'ail sur le toast avec le faux gras. Et on va préparer ça en apéritif. Ben, lé bon, la. C'est bon, hein. Voilà, vraiment, je change, hein. C'est bon. Ouais. Bon, oui, oui, oui. Li chanj vit fé, li, hein ? Oui. Eh, le faux gras. Le faux gras. Voilà. Écoute, à découvrir. On change le faux gras. Voilà. Alors, Mia, bienvenue. Bien, merci pour l'invitation. Et comme d'habitude, hein, on connaît le chemin, comme d'hab. Ah oui, les yeux fermés. Les yeux fermés, on connaît. Pilote automatique, sa, tout sa, on connaît. Tout seul, on est avec un Allemand, ou ? Oui, ben, mon frère, Medine. Hein ? Medine. Medine. Medine, ou, kosa ou fé, ou shant osi, ou ? Non, amoin mi travay. Hein ? Ou gingn koi kan li rant le soir ? Ben, on va dire comme ça. Copilote. Copilote. Ouais, ouais. Kan madam i vien pa la, alor, madam i vien pa. Ah, d'accord. Ah, ok. Donk se soir la prestasion osi la, non ? Ouais, se soir an prestasion, Cocoterie. Ouais, a Cocoterie, Saint-André. Ouais, Saint-André, voilà. Ouais, ouais. Un big up Joël avec toute son équipe. Voilà, sé in lieu magique mintnan laba, hein. Bah oui, incontournable, incontournable. Saint-André. Ah oui. La Cocoterie. Vendredi, samedi, dimanche, jeudi soir aussi, pareil, karaoké, donc, beaucoup d'artistes. Fo fé in ti tour, ouais, beaucoup d'artistes. I manz bien osi. Super bien. Ouais, ouais. Donc, mi konsèy azot de venir fé in ti tour la Cocoterie avec Joël et son équipe. Voilà. D'accord, alors. Donc après ici, ou sera là-bas chanter là, là, hein ? Ben ouais, ben là, après manger, ben, sa fé digéré laba. Normalman, ou doi manzé osi laba, mé... Mais peut-être nous, on y fait un petit tour aussi, voilà. Ah, je sais pas. Tout le monde est le bienvenu laba. Bienvenue, voilà, à Cocoterie, Saint-André, à côté le Score de Saint-André, hein. Voilà, Gifi, pas trop loin, lé la mèm. Voilà, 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 hein. Ben, nou artrouv talèr, alor, hein. Ouais, bon. Sé bon. Allez. Alor, ah, ou sé koman ? Ah, moin sé Marlène. Alé, vien, nou komans. Marlène, Marlène. Oui. Ah, ou group Mayaz. Group Mayaz. Hein, sa la di Mayaz, hein, Mayaz pa, avèk in pa Z. Mariaz, hein. Hein. Ah ouais, é alor, ou la sorti dé morso dèrnièrman ? Ben, dé nouvèl. Ben, en ce moment, nou lé antrin travay sur plusieurs morceaux à la fois, nou va dir, en répétition. La, nou lé antrin préparé osi in clip. Mé bon, le titre, sé Sa lé gayar, sé David ki shant, hein. Ouais, ouais. Mé sinon, sa, voilà, nout projé d'album, lé toujour la. Mé apré, voilà, lé pa évidan non pli de dir ou sa sort in album konmsa. Sé vré k'ou la anvi de sort lé zafèr vit, mé financièrement, i suiv pa tro, koi. Ah ouais. I pran in pé le tan. I pran le tan, i pran le tan. Hein ? Voilà, hein. Dé nouvo morso, dé nouvèl shanson. Oui, néna dé nouvo, voilà. Ah, voilà, voilà, hein. Néna. É toujour dan se séga in pé mélanzé, amayé. Nou pé pa dir séga solman, kom nou la di. Sé koi ? Alor, moin, mi diré, sé zanbrokal mizikal, mé kom na déza domoun i anploy mo la, fo pa di moin la kopié. Ma di plito, ben, sé pa séga tout kont fé, hein, sé, nou va dir, sé fusion mizikal. Fusion mizikal, alor. Parske néna plizièr sonorité, voilà. Mé shanté an kréol. Hein, hein. Voilà. É poukoi trouv in non pou li, alor ? Oté, ziska mintnan, nou koné pa. Donk, nou préfèr pa mèt d'étikèt sur nou, hein. Ah. Donk, voilà. Nou rès neutre. Mé bon, alor, oké, alor. Bien sûr. É la kuizine dan tout sa ? Ah, mi manz, moin, gard mon figir, sé mon zawa. Ah, moin, sé mon boug ki fé ke manzé la kaz. Ah bon ? Ah oui. Ah bon, dakor. Bon, tanzantan, Salazie, la-o, i manz bien. Ah oui, i manz tré, tré, tré bien. Néna dé spésialité la-o, Salazie ? Oté, ben, gratin shoushou, an fèt, tout sak néna rapor avèk le shoushou. Ouais, ouais. Sa, lé normal. Ouais. Mé sinon, sa, mi manz tout, moin. Manz tout. Tout sa, lé bon. Dakor, alor. Mé bon, talèr, nou va manzé tout sa, lé bon, alor. Ben, voilà. Dans, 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 dans Kamouvé. Dans, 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 dans Kamouvé, la, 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 la. Dans, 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 dans Kamouvé. Roul maloya konmsa mèm, hey, hey, roul maloya konmsa mèm. Julie, kosa la arivé la avèk bann boit toast. Dé toast ? Nous sommes au toast. Alors, c'est là-bas que ça se passe. Voilà. Alors, Laurent, vous allez... Julie. Lé monstrueux. Lé monstrueux. Avèk le ti pé de lay desi, i donn in ti gou épisé, pimanté, mon âme. Pas mal. Lé grav. Lé grav. É dir ke dopi talèr la, zot i di sa lé pa bon, sa, le faux gras la. Avec l'ail, i relève un peu. Avec l'ail, ça relève bien. Le vrai faux gras. Donc là, la recette, c'est un peu de faux gras sur une petite tartine qu'on a préchauffée au four, en rajoutant une petite pincée d'ail bien écrasée avec un peu de sel, et on pose ça là-dedans. Bon, voilà, lui, ça nous sort de sa part parce qu'il est pas en place. Allez, on va aller, on va aller, on va aller. Adieu. Allez, bon, allez, bon, ouais, ouais, ouais. Bon, lèv lo marmit an antié, alor. Alé, lo marmit dabor. Ouais. Amèn la. La, atann, mi néna in foursh la. Atann. Ba ouais. Li sort Japon, li lé abitié dékoup volay. Li sort o Japon ? Ben, li vien Japon. Li sort o Japon, ouais. Ben, sa fé 10 jour, 10 jour, 10 jour. 10 jour o Japon, la. Ah ouais. Sa dékoup roti la, la. Ouais, ouais. É la sos la, koman i fé avèk ali? La sos la, mon la, la mèm, sa fé mizotay ladan. Sa fé mizotay? Mèt lay, zoignon, tout dedan. Ben, ben. Ah, dakor, alor. Donk, ou sa koupé? Alé, koupé. La fim in sigarèt avan, apré na repran. Mé oui, sé pa la télé, sa. Hein? Sé pa la télé, sa. Non, mé sigarèt pa bon, isi, fim pa bon. Ah non, mi koup in pé avan, apré, ouais. Mi koup in morso. Tiens, marmit par laba. Voilà. Kan la pi, donk, lo masin, ouais. La, ou dékoup ali, apré, ou mèt o fé, la, ouais. Mé apré, nou la pas ali dan la gayé la sos. Ah, la gayé la sos. Fé la sos, sa, la gayé. Natir, natir. Ah, sé pou sa, la, ou mèt lo marmit laba, la, hein. La, sa mèt lay, zoignon, in ti pé lo tin. Ouais. Sa fé mizot ali. Omoin, bien manzé bon zafèr, bien manzé por. Ni por, ni koshon, li manz pa. Ouais, ouais. Ah, mé ou lé dan lo tan, la, hein? Mé dan lo tan. Ou lé dan lo tan. Oui. Bon, ok. Lo kok. Bin, lé dan ki... Ah, sa va, laba, pars ke... Ah, bin, kan mèm, té méyèr, pars ke té pou payé ke sa. Tan mié, hein. Koman pité? Hein? Koman pité? Bin, kok, sé lo... Lo koshon, li rovien mèm, li rovien mèm, hein. Mé solman, ti fé, ti fé. Hein? Ti fé, ti fé. Ti fé, ti fé. Soman gran bal é long, ti pa... Ah, arivé, hein. Dakor. Ah, Jean-Claude, hein? La, li lé antrin transpiré, hein. Li transpir, hein? Ou oi kan li transpir konmsa, la? Hein. Li éklat konmsa, la, li komans èt bon. Ah ouais. Ouais. Ou la di amoin ke pou lo masalé, pa bezoin fé rovnir bien, bien. Non, fo pa li lé tro roz. Fo pa li lé tro roz, hein. Pars ke lo masalé i rant pi dan la shèr. Ah, dakor, ok. Voilà. Konm kabri. Konm kabri osi. Kabri, ou fé frit pa kabri. Hein. Fé kui avèk son lo mèm. Ah ouais. Omoin, lé zépis i rant bien dedan, hein. Li rant bien dedan. Ah, lé bon, la. É la, donk, sa sra... Ouais, ouais. É la, li lé pa mové, li lé bien, hein. Bin, i rès pi tro de kuison, la, non? Bin voilà. Dan 5 minit, lé bon, mèt tout lé zépis. Voilà. É la, moin la vi ou la mèt ti fé, ti fé dosou, la, hein? Oui. Li gard in kou dosou, mé... Oui, mi apèl sa plok, plok. Plok, plok. La, li plok, plok, la, trankil, hein. Hein. Ah oui, mi ador. Sé konmsa. Ouais. Donk, li lé pa kui avèk in gro fé, li lé pa sézi la viann, la. Non, non, non. La, li rann son ji, ou travay ali son ji mèm. Ouais. Voilà. Konm in janr de marinad, ouais. Ouais, ouais. Voilà. Hein, ah, mé lé bon, non, sa. Konm di bann Kibin, me gusta. Ah bon? Ah oui. Mé té koné pa sa, moin. Koman i di sa? Me gusta la cocina. Ah, ouais, ou parl espagnol, ou, alor? Un poquito. Ah, dakor. In ti forfé 2,50 €. Ah bon? Donk, ou oi, lo gars. Donk, ou oi, lo kok. Koman i di, sé pa in dékoupaz, sé in otopsi. Sé in otopsi. Ah bon? Ah oui. La, lé monstrié, la. Ou la vi lanimal, lé danzéré, hein. Ah oui. Sé in kok konm in koué, di aou, lé pir ke pitbull, vo mié ou koué. Bon, kan i di mèrsi, mésyé V. Hein? Di mèrsi, mésyé V. Jean-Pierre V. Ébin, sa, Jean-Pierre. Gro kok V, hein. Ah. I apèl V kok, la. V dan moin kok. Fo moin palon pou lèv kok, la. Moin zoli, li. Bin, ti vé, mésyé V, i amenn ali kouri an mèm tan. Kan li sa kouri, hein, mésyé i amenn son bann volay avèk li. Ah bon? Gard lo mix volay, la, la. Hein. Ah, sérié? Pastèr, volay, néna dé sa, ti. Normal. Kèl niméro? Mi koné pa, mé... 512? Ah, oui. La fé pa pou son bout. Ah, fini. Fini? Fini la, tout son afèr. Ah. Alé, sé bon, la, mintnan, sa i romèt ali dan la marmit, la. Sa va, sa va, la. Sa va? Doktèr Légis. Sa va, la. Té la mèt in pé zépis andan la. Hein? Té la mèt in pé zépis andan la. La pisine, la pisine zépis. Sé in pisine? Ah oui. Sé in hammam pou lo volay. Ah, la, si lé pa bon, son roti, hein, moin, pa koman, hein. Ah, bin, si lé pa bon, ouais. Mé la, ah, osi, ou sézone out... Ah, moin lé la, la. Out sivé. Non, pa sivé, out masalé. Ti fok, lé a larivé. Ouais. Granmilou, film ali. Alé, gayar, va laba, toi. É voilà, Granmilou, koman i gard sa? Sé in malin, sa. Oui, oui. Ou sé in ti renar. Alé laba, toi. Milou, sé in ti renar. É èske ou vé èt la plas lo... Ah bon, ou vé pa. Dakor. Sa va bien, sé in jan koul konmsa. É la, sa va mèt poiv in ti pé? Ah oui, poiv la, fo mèt ali. La, li rant bien dan la viann. Sé pou sa, fo pa fé rouzir tro. Kan la fé rovnir ali in ti pé, fo pa mèt rien dedan, hein? Rien. Rien, hein? Rien. Voilà. Salut, Pierrot, sou roti. Ah, la, sa va, la. Sa va, hein? La, sa va, la. Dé bin, la. Dé solèy, la. Pa loin. Ti vé i mars, i avans? Ouais, pa loin. Ou mèt de vin dedan, fine mèt in ti pé de vin dedan. Ti pé mèm. Bin, in instan, la, li la koulèr. Ouais. Ah. É li èm kan lé konmsa. Ankor razout de luil, moin, la. Ou mèt de luil o kou? Pankor. Mé mèt pa de luil dedan. Bin, pétèt pa, non? Mé la, zis la, koné la ou kui, i mèt son luil. Voilà, zisko dernié, mé sa i fé in alé, ouais. Sa, lé bon, koi. É sa i ral in pé dèrièr zisko dernié, ouais. Sé sa lo méyèr. Bin, i vé pa tro, tro... Li vé pa tro, tro mashin. Sa pa shanson, sa, shant in kou, sa va? La di kok i dor, la di kok i dor, dann kobèy dor. Oté kok i dor, la di kok i dor, dann kobèy dor. Le Roi Kaf, Jérôme Barivwa, Sainte-Suzanne. Nou, Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Alé, alon fé in ti big up, nou dé, pou Sainte-Suzanne. Alé, alé, sa nou fé. Alé, sé la promié foi nou fé sa, Laurent. Sin-Benoi, Bolié, Momon, solèy i lèv a la mèr, i koush sou la montagn, fé mazine amoin mon promié zoli. Sin-Benoi, Bolié, Momon, bin, ou shant pa donk. Bin, apré, mi shant koi? Solèy i lèv a la mèr, i koush sou la montagn, fé mazine amoin mon promié zoli. Dodo, dodo, sia, la kaz la pa, moin mi dodo pa. Dodo, dodo, sia, la kaz la pa, moin mi dodo pa. In kok, in poul, banana, sangolèt, la tèr moin la poin. Viv le Roi Kaf, in ti big up à Sainte-Suzanne. Non, mé sé pa moin le présé, sé le pat koshon, i kour toujour. Mèm i done marmit. La, nou arivé la, bann koshon la fé in ti kou. Oui. Bin, li atann pa moin, li. Oto, va, i fé pitié vréman. A, li fé pitié, bon, li fé pitié. Atann, pran de mièl. Bon, pran de mièl. Non, mé sé pa moin ki kour, Jean-Claude. Ou koné sé ki ? Le pat koshon, mèm dan marmit, li kour. Mé mi oblizé suiv ali. Voilà, la, ma mèt le kaloupilé. Hein ? Ma mèt le kaloupilé. É la, mi mèt le ti masalé mézon. Ti masalé mézon. Sa i sort pa, lafèr sa, hein. Mi sitra pèrsone, mé i sort pa dan lé boutik. Hein ? Voilà. Néna ladrès, hein ? Voilà. Sé pa in masalé McDonald's. Ouais, ouais. Voilà. An gro. Masalé mézon. Masalé McDonald's. Fé la diférans ant masalé McDonald's, masalé mézon. Koi, McDonald's fabrik masalé isi komélà ? Masalé pa noir, sé lé blan. Sé si McDonald's la fé in prosé la. Ou anvoy ali mon kaz. Ouais. Le McDo, ou anvoy ali shé moin. Donn-nou tadrès tout de suite. Hein ? Donn-nou tadrès. Donn mon ladrès, bann i vien voir moin épi mi ésplik ali lé shoz, koman i spas. Chemin Sangolèt. Voilà, Sangolèt, la tèr moin la poin. 12 ri Pèr Boito. Koman ? Sa va, mon vieux, sa ? 12 ri Pèr Boito. Pèr Boito. Sé ali, sa, non ? Non, sé ali. Ousa ou la sorti sé bétiz la ? Ala, i voi ou sorti la, an se moman. Ah, Palmis Rouz. Èske ou rapèl langaz la ? Non. Ke ti li ti ata oto, in tin, moin tin, foto loto. Ah oui, lontan, té foto, grétié, in ta foto, moin tin. Koman ? Ata oto, non, sé foto, sa, sété in vèrlan, ki la kour Sin-Dni. Dan le kartié Sin-Dni. Késtion d'in fami, non ? É, répèt in kou sa, la, gard si ou gingn répété. Ata oto, in tin, moin tin, kata loto. Foto ata oto, ki ti in tin, li ti, non, ki mé ti, fo pa Japon, foto. Ou la di, la ? Japon, oui, mé Japon, koman Japon ? Ah. Japon, di, arigato gozaimasu. Sa, sé koi ? Sé du vèrlan ? Sé, ouais, sé in vèrlan, atann, in vèrlan la Sité Sin-Dni. Ouais, Chaudron, Camélia, la Source, tout sa. É bann marmay i konpran atann sa la ? Bin, nout zénérasion, oui. Atann, la, shakinn lavé 14, 15 an. É kosa ou vien di la ? Donn-nou in égzanp, la. In égzanp, di amoin. Ata oto, di ou ? Ouais, lé bon. MTM, mé bat pa tro, léti. Sinon, koman ou la filmé ? Léti, léti. É, la, madam filmé, li bat son, bin, mèrsi pou kaméra, li bat mèm. Kaméra. Alé, ésplik koman li bat. Voilà. Non, mé le langaz, pi, ata oto, sé ou ? Moin tin, sé moin. Léti, léti, lé. Moin, di, léti, MTM, é, ata oto. Sé pa in langaz ki fé boir sa ? Ah, zamé, non, sa dopi, sa kan lavé laz 14, 15 an. Dan tan Chaudron, té fou bèzman, sa. Oui, dan tan. Bin, omoin, zandarm i konpran pa langaz. Avan Freedom, avan Freedom. Bin, avan Freedom. Mèm tan Freedom, alor. Mèm tan Freedom. Ah. Sété in mélanz, Freedom, mèm la malgash, kréol é tout kiltir konfondi, koi. Ouais, ouais, dakor. La shans nou néna, voilà. Hein ? Nou lé in ti péi, mé néna bonpé de kiltir mélanzé, ouais. Bin, sé vré, sé vré. Bon, bin, nou atann gard in kou si Laurent, kosa la fé. Bin, Laurent, parske banna la anvi fé la mizik, té laba. Bin, ah bon, bin, di azot fé. Pi Laurent fine mèt zépis, la fine mèt masalé. Akoz néna robiné, té la, i koul, i koul, i koul. Sa la parké. Atann, moto. Atann, moto la. Tiens, tiens, parké. MTM, koté ou parké, tout. Tu sais, ça me fait penser, en créole, il dit, "Ousa trap le CO", kosa sa fé ke sa ? Ba, le parké. Ah. Non, bin, nou lavé la pos, koi, a koté. Bon, mi lès aou lav le sol, moin, alor. Nou la ni ti prop. Lav le parké. Sa, safranisé. Koman sa ? Safranisé. Safranisé. Safranisé, non ? Ouais, safranisé. Ouais. É li lé pa sakré, alor, hein ? Ouais. Pa bezoin bonpé, sa. Mé pa bonpé, ou ? Ah non, pou ke mèt bonpé. Bin, ou tout sa fé ti pé, ti pé, ti pé konmsa. Ou koné. Onyon, onyon. Ti lang, ti lang. Soumak, soumak. Demi salé ? Voilà, demi salé. An tou ka, mi pans ke li sra bien. Parske, konm di banna, moin té shapoté par in tonton kanmèm. Hein. Ah bin oui, Calix. Calix, sé d'abor le sikré. Calix, sé ou shapot ? Ah oui. Ou lé shapotèr, alor ? Non, mé li la pa ékri, li la pa avèk moin, li la pa avèk dot moun. Voilà. Nou la fé diskision, nou la fé diskision, masalé, voilà. Bin, nou rozoinn, ouais. Nou rozoinn anou in pé. Nou rotrouv le mèm. Nana, alor, konm di banna, sé pa le bi ki kont. Larivé i kont pa, li, sé le shemineman. Ah. C'est le cheminement qui compte. D'accord. Naturel, hein, naturel isi. Ah, vous voulez naturel, là ? Mèt pa shèr, mèt pa shèr, mèt pa rien. Ah non, je sais pas. Naturel, kréol. Kréol, naturel. Naturel ? Bon, lé bon, alor. Li transpir, mon noir, li transpir. Li transpir. Ah, non. Alix la di amoin kan li transpir, lé méyèr. Ah, c'est là que c'est bon. C'est là que c'est bon. Julie, ou vèy lo shien ? Oui, oui. Eh, Julie, ou vèy lo shien ? Ah, moin, mi vèy zanimo komélà. Hein ? Sheval, lo shien. Bon, alé, bon, alé, vèy zanimo, alor. C'est l'arche de Noé, shien, là. Isi, sé l'arche de Noé, oui, sé l'arche de Noé, isi. Tout kalité zanimo, néna. Ah, lé gayar, sa. Hein. Zanimo té la avan nou, fo nou réspèk ali. Ah, ouais. Kèl boi la amenn la ? Sa, boi létshi. Létshi, sa ? Létshi. Létshi. Ah, ou vé dé bout de boi, la ? É pou linstan, moin lé bon. Lé bon. Pou linstan, moin lé bon. Atann, moin amenn in torshon. Ou sa rann lo torshon ? Parske, é, sé in Malbar, sa, i bril pa son min, sa. Oui, bin, mèm si sé in Malbar, i bril pa la min, la. Vo myé avoir in torshon. Ah non, mé li, non, li, sé in kréol, li. Voilà, sé bon, ou la vi. Li la di Malbar, i bril pa la min. Non, mé mi kroi ke sété pou Calix, moin. Mé lo promié torshon, li la done in yab. Mi kroi ke sété pou Calix, moin. Parske di lo pov, ti malyab, va bril sa min. Va éfas sé zanprint, li nora pi rien. La polis i arèt ali, hein ? Nora pi zanprint. Li vien fé Arsène Lupin, la. Ah ouais. Avans, avans. Ah, ma tonm shé koshon, la pat lé dir, hein. Sé pa sètènman rienk bèf. Mé sé marmay, la tèt lé dir. Mé sé in koshon de koi, Vincent ? Oui. Mé koshon, sé la pat lé dir. É, koshon de koi, Vincent ? Tout à fait. Comme le cochon. Ah bon ? Voilà. Sé in koshon de koi, Vincent ? Ah bon ? Ouais. Tiens, assez. Sa, kèl niméro, sa ? Hein ? Ah, sa bann de sa, sé... Ah, ouais, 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 ouais. Eh, koi, Katouman, sa boi in pé dolo. Ah ouais, koi, Katouman, alor. Dovan dofé la, ou koné, hein, i shof. Ah ouais, bin, rafréshi in pé, alor. Rafréshi in pé dolo. Ouais, in pé dolo glasé, koi, ouais. Oui, lé bon. Lé bon, alor, OK. Touman, koman i lé ? Mé la, dousman, mé... Eh, akoz bann i apèl aou Atouman ? Sa, domann Kalix. Ah, Kalix, Kalix, koman nou la fé la gèr, la mano, Atoumani Zamzam. Bin. Mé lo mizan bèf. Touman bèl zèf. Touman. Ah non, lé pa, Atoumani bèl zèf. Atoumani. Di amoin, di amoin. Ou pé in ti koukou pou fé pou kèlkin laba, ou ? Ma shéri Nancy. Hein ? Ah oui. Ah, i vien shanté isi la, alor ? Si, mé téorikman. Téorikman. On attend, on attend. Ah ouais. Parske lé difisil d'avoir le viza pou vnir La Réunion, hein. Si, bin, de tout fason, on verra, hein. Ah, nou éséy. Nou éséy. Voilà. Koman i di, voilà ? Nou va éséyé. Nou va éséyé, hein, hein. Eh, é Kalix, kosa Nancy i shant sa ? Eh, Milanao, Milanao. Milanao. Koman i fé sa, oh ? Milanao. Konmsa, konmsa, hein. Koman i fé, nou mèt in ti morso Milanao. Tout de suite, la. Lé bon ? Mèt, mèt, mèt. Lé bon, mèt, alor. Alé, larg. Alé, larg. Kena komisiano, mande sua masala, inu resa ki pangara, si dire kua fara, ano tenga izi, sa dile sa fidi, tenga maringa marano, sisi bandi bandi, Milano za shiri, anka ki no flotiako. O Milano za shiri, anka ki no flotiako. J'ai besoin de toi, mon bébé. Eh, koi, sé ki sa ankor ? Eh, atann, mi koz avèk li dirèkteman, la. Allô ? Allô ? Mèt mikro, mèt mikro. Oui. Sa, sé koi sa ? La, sé le tomat. Hein. Mé solman, ou mèt masalé dedan. Ah, ou mélanz le masalé avèk le tomat ? Ah oui. Ah, sa se fé, sa ? Ah. La, ou la fé ankor la mayaz, la, la fine la, rien masalé dabor. Ouais, non, kan ou rousi ali, ou rousi avèk in ti pé masalé. Rousi in pé avan. Par kont, le tomat, le tan le tomat i plèr, la, avèk son ji, ou mèt le masalé. D'accord, alors. Tomat i plèr. Ben ouais, sa plèr. Je savais pas que les tomates pleuraient, toi. Docteur, bienvenue. Merci. Bienvenue dans cette émission, hein, Plaisir Créole, hein. En tout cas, mi aprann de bonnes expressions. Tomat i plèr. Tomat i plèr. Ah non, moin, de mes expressions, lé trè métaforik. Talèr, nou va suiv in pé, sé la. Voilà. T'as dit quoi, là ? Métaphorique. Métaphorique. Tu parles bien la langue Molière. La langue de Poquelin. Ah, la langue de Poquelin. Ben, parce que Molière té port Poquelin, son nom de famille. Bien sûr, bien sûr. Oh là là. Ah oui. Tu es cultivé. Ben oui, écoutez. On apprend des choses ici, hein. Bon, là, vous mettez pas plus de tomates que ça. Ah, jamais le massalé, on peut pas faire ça. Mé dan lo zafèr kari la, i mèt in ti pé, in ti pé, in ti pé. Mé la pa rajout de luil. Ou mèt in ti pé radin su lé bor, non ? Jamais. Ouais. Mé lé radin la santé. Ouais. Non, non, voilà, pour le bien-être de la personne, la mèm pa rajout de luil. Ouais. Voilà. Et tout un petit peu. Écoutez. Comme on dirait en bon français, en parcimonie. Parcimonie, voilà. Non, parcimonie, et comme dit Firmin Viry, en silipoindé. En silipoindé. Voilà. Li fé alizion a la lang kréol. Kréol, li di ti péi, ti moun. Silipoindé. Non, première fois, li antann sa. Eh, donn nou lokazion, atann, va di amoin, Atoumani Zamzam. Ah, Atoumani, pardon. Voilà. É la, tout lé yé ? La, mintnan, nou pé kouvèr in pé. Ou mèt in pé dolo dedan, ou lès pa kui in ti pé ? Non, dolo, zamé. Zamé dolo ? Ah, la, sé vréman sanzé. Ah non, le koshon vivan, li bingn. Mé mor, li bingn pi. Ah bon, dakor, la. Ah non, nou la intèrdi ali sa. Nou la intèrdi ali. Non, la, sé le hammam. Dakor. Bon, bin, mi lès sa, ou kouv ali bien, é pi, ékout, nou va mèt in ti pé mizik a larièr. Alé, bon. Mi ariv osi, mi donn in ti kou d'min a la mizik osi, moin. Donn in ti kou d'min a la mizik. Mi ador sa. É bin, ou lé kuizinié, mizisien an mèm tan, alor. Écoutez, nous cuisinons même notre culture. C'est très bien. Écoutez. Ah, bah, donk, an dé mo, i travay a linison. Voilà, alé, bon. Ouais. Eh, parl in ti kou an vèrlan kréol pou nou. An vèrlan ? An vèrlan kréol. Kitchen culture, ah, i mank le mo la. Koutou, koutou, in frèr. Anfin, in dalon. Ki li vo dir konmsa, eh, ah non, la, la bèz in Morisien, la. Ah, sa, Morisien. Ah, bah, non, non, non. Ah, non, non. La, la bèz in Morisien. Non, la bèz in Morisien. La, fé mélanzé, fé mélanzé. Fé mélanzé. La, sé la boison, fé mélanzé. Koup la kaméra, s'il vous plaît. La, nou koup, koup. Voilà. Nou koup, lé bon, nou koup. Voilà, le kari. Alé, nou fé pa bouzé. Do, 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 tia. Do, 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 tia. La kaz la pa mal, do, do, pa. Eh, kanpé pou le manana. Eh, kanpé pou le manana. Ba komanté la fèt pou gingn amoin. Ba komanté la fèt pou gingn amoin. Ba komanté la fèt pou gingn amoin. Asi la valèr larzan. Asi la valèr larzan. Dodo, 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 tia. Dodo, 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 tia. La valèr larzan. Ah, la valèr larzan. Dodo, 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 tia. Bin, dodo, dodo, tia. Ah, ba komanté la fèt pou gingn amoin. Ah, ba komanté la fèt pou gingn amoin. Ékout sa. Sa la valèr larzan, pran ti sa, sa la valèr larzan. Sa la valèr larzan, pran ti sa, la fèray mélanzé. Sa la valèr larzan, sa la valèr larzan, pran ti sa, la fèray mélanzé. Valèr larzan, pran ti sa, sa la valèr larzan. Sa la valèr larzan, pran ti sa, la fèray mélanzé. Ékout sa. Anou roulé. Si ti fé le bien, bann momon, oui, té nora le bien. Si ti fé le mal, tout ton vi té wa gingn malèr. Si ti fé le bien, bann momon, oui, té nora le bien. Si ti fé le mal, tout ton vi té wa gingn malèr. Asi la valèr larzan. Asi la valèr larzan. Huitième anniversaire du patrimoine de l'UNESCO, où le maloya est inscrit au patrimoine de l'UNESCO. Huitième anniversaire qui marque le maloya, qui est la musique qui a écrit l'histoire de La Réunion, avec bien sûr le séga, le maloya qui est la musique festive, la musique culturelle, la musique qui rythme le quotidien des Réunionnais. Le maloya, notre fierté, notre diversité, le maloya, l'identité de La Réunion, sans oublier les autres musiques. Ça aussi, il est important. Le maloya a inscrit tout ce qui est relatif à l'histoire de La Réunion avec les autres musiques. Un petit clin d'œil aussi au séga. Prête-moi ton fusil. Voilà l'oiseau, prêt à voler. Allez, allez, prête-moi ton fusil. Voilà l'oiseau, prêt à voler. É la pat koshon, marmit, lé prêt à voler la ? Ah, non, la pat koshon i vol pi la. Ah, koshon i vol pi la. Prête-moi ton cochon. Koshon i vol. Ba la, ti sa di koshon i vol. Voilà. Ba, koshon i vol pi la, non, hein. Alor, gout in ti kou la. Alor, lé bon, hein. Gout, gout. Ah, i fo la zoué. Difisil. Difisil. Fo la zoué in ti pé. Sa sé koshon Vincennes. Mé nou lé an ipo laba. Non, ba, ipoglisemi. Ipoglisemi. Ouais, mon ipodrom. Alice Vincennes, ipodrom. Sé in koshon ipodrom. Ah bon, d'accord. Voilà. É an plis, laba sé la pat dèrièr, isi la pat dovan. De toute façon, nou néna pa, nou néna in doktèr avèk nou ce soir. Voilà, si néna in problèm. Aline, nou néna in doktèr ce soir avèk nou. Oui, effectivement. Ah ouais. On a un docteur ce soir parmi nous, Mé rapèl pa son nom, attends, moi. Compliqué, hein, nous, on est, tiens. Mais non, un peu compliqué, mais quelqu'un qui est aussi très impliqué dans la culture réunionnaise. Qui est président de l'association Tamil Shangai. Shangai, et très impliqué dans la culture réunionnaise. On le retrouve à chaque fois lorsqu'il y a des événements autour du jour de l'an tamoul, et cetera. Et c'est un vrai plaisir ce soir d'être avec lui. Et qui est aussi l'instigateur du Deepavali ici à La Réunion. Exactement, et c'est un vrai bonheur. Voilà. Et c'est ça notre culture, cette diversité, ce vivre ensemble, ce mélange. Et vraiment, c'est quelqu'un qui fait beaucoup, beaucoup de choses aussi pour faire vivre la culture réunionnaise. D'accord. Sa va alé, alor. Alon, alé, alon. Julie, oui, on a quelqu'un ici. Ah oui. Banna i di konmsa, in pé d'moun lé an ipoglisemi isi parske léta la pankor manzé. Ba oui, i fo done azot a manzé. Mé néna in doktèr isi ? Tout à fait. Néna in doktèr. Un docteur très compétent qui est aussi président d'une association, Tamil Shangai. Tamil Shangai. Sa va alé, moin. Voilà. Sa va alé. Donc c'est un monsieur qui a beaucoup de choses à nous dire, très intéressantes, et il vaut la peine d'être connu. D'accord. Voilà. Bon. É ou koz in pé fransé kan ou ariv shé ta, lé normal sa ? Ah ouais, mé mi pans ke sé la fatig ki fé sa. Ah bon, kan ou lé fatigé ou koz fransé ? Ouais. É kan ou lé pa fatigé ou koz kréol ? Ah oui, tout à fait. Oh ! Té, lé zom lé konpliké, lé fanm osi, hein. Ah bon ? Bien sûr. Ah, sa sé ou ki di, hein ? Lom i parl de lom, pa lom de la fanm an mèm tan. Lom i vien de Mars. É la fanm i vien de Vénus. É léta, non ? Léta, i fo pa shèrsh a konprann. Léta, léta. A sèt èr la, nou konpran pi. Léta, léta. É tout sa la, mi sir la tab konmsa la, non ? Ba oui. É bien, kan mi di, té la, la, lé parèy, lé ting de Madagascar. Écoutez, le grenier de l'océan Indien, c'est Madagascar. Ouais. Bon, ben, voilà, alé, alé. A moin, mi fé volé, hein. Hein. Ah, au premier ? Ah ben. Ah oui, maman. Hein ? Alors. Parce que, bon. Tiens, mon riz. Donn amoin in ti kou sa la-dan la. Sivé. Sa sivé, la pat koshon de Calix, hein ? Voilà. Par kont, le masalé lété in ti pé dir. Ouais. Li lé ankor toujour o fourno. En attendant, en attendant ke, tout de suite après, hein ? Voilà. Ke nou blès ali apré. Ou blès ali ? Voilà. É apré sa, fé pa tro mal ali. Non. Mélanz pa de kuiyèr, sa sé kuiyèr de poison. Non, sa la zamé sèrvi, sa. Sa sé pou le... Parske li koné. Non, li koné, si laba li koné pa. Sa sé pou le, sa sé le kok, sa. Le kok ? Ah oui, sa sé le kok, sa. Ah oui. La, Marlène. Sa sé le kok, sa. Ah oui, je... Waouh ! Sé sa la ki fé... Hein ? Non, non, mi manz pa pork, donk, mi... É fo pa mélanz kuiyèr osi. Voilà. Lé relizion. Anfin, mi poz dé késtion, hein. Lé relizion. Hein ? Lé relizion. Lé relizion. Mi gingn pa dir tout sa la, moin, la-dan. Ah, di pa moin, di pa moin, la fine in pé tar la, di pa moin. É, ah, osi, manz pa pork la. Ouais. Sé bien. Ah bon, mi suiv, moin. Osi, osi, osi. Suiv madam. Mé bon, la rézon, la rézon. Kosa sa, Aline, in gro pat sa ? Oté, mi toush pa parske lé sho. Voilà. La, moin lé kontan. Ouais. In volay san la pat. Ah ! Sé pa in volay. Sé pa in volay. Ah bon ? Dan le pork. La pa la-dan. Ah ouais, sé la pou le... Bon, mé la sa, ou manz gro pat alor. Ah, mi manz ali. Mé bon. Alor, Aline. Ou fé pa ? Moi, j'ai goûté carry pat koshon, ouais, le civet poulet. On a encore un petit patte cochon et puis là, c'est un vrai délice, tu es d'accord avec moi ? Ce soir, c'est un festin. Un festin. On commence quoi avec ? Nou atann mèm la, nou atann mèm la. Non, sa par kont, sra... Fransman, mi sa pa done azot in viann konmsa, zamé. Bann fwa, shé, ti kont pa manzé, ou té... Oui, mé ankor fé. Non, non, ah bin, kosa ou vé mi fé ? Le méyèr, sé pou la fin. Ah bon ? Sé sa le désèr, in ? Ah ouais. Mé kan tout le moun nora manzé lot koté, nora pi fin ? Non, mé sé in désèr. Ah. Glas de... Glas de pat koshon ? Glas de pat koshon masalé. Dakor. Alor, koman i lé le pat koshon ? Trè, trè bon, in. Mé ou manz avèk la min, donk, Jean-Rémy ? Mé biensir. Ok. Mé atann. Mé kan la... Mé banna i di mal, ba, i manz avèk la min, la, nou, in kaf manz avèk la min. Ah, mé sa, dan nout natir, sa. Dan natir, la. Ah, tibétan, ou na pat koshon. O kontrèr, i mank fèy banann. I mank fèy banann. Ah, biensir. Ah bon. Fèy banann, lé méyèr. Ah, mé la, isi, i fé in pé noir, la, non ? Ah, bien, bien, sa va. La proshèn fwa. Proshèn fwa, ba. Bin, ou na bezoin tout èr la min, la, non ? Pas ke, ouais. Bin, ah, osi ? Hein ? Ah, rogard koman i fé in pé le zorèy, la, mé... Fé in pé le zorèy. Mé pa parèy. Zorèy, in. De koi pa parèy ? Ouais. Sa lé mélanzé, hein ? Le koi lé mélanzé, ouais. Konm diré nout ami Jean-Pierre Boyer. Ah, bin ouais. Épi, la, nout marmay, i manz avèk froshèt. Avèk froshèt. Ah, sa, zorèy. Mi aprési lé zafèr. Ou aprési lé zafèr, in ? Trè bon. Lé bon, in. Lé bon, alor. Bin, mi lès azot aprésié, alor, in ? Mèrsi. Mi revien talèr. Yes. Squaden. Ouais. Sivé lé roz. Sivé lé roz. Ah oui, lé mignon. Hein. Sé bin, mé le sivé, sa va nèt, in ? Sivé, sa va nèt. Par kont, le masalé, bin, na, atann, le masalé apré, in. La dérayé in pé, bin, koman i fé ? I ariv, sa. Lé bon, nou va atann in ti pé. Bin, mèrsi, in. Mèrsi. Robis ? Robis, koman i fé, bin ? Robis, in ti pé. Excellent. Excellent. Ah, bon, alor. Alor, nou aprési le té, mé sa, sé in pé sharzé, la, non ? Sa, le tan va alé, in. Non, mé le, super. Sé le tan d'atant ki la fé ke... Le temps d'attente, et à chaque fois je viens chez toi, mais c'est super. Ouais, ouais. Eh, Calix, akoz li koz fransé, Tony, la ? Jacques, la, dovan la télé, tousala, li gingn pa koz kréol, li. Ah bon ? Bin, touzour konmsa, li... Mais, par contre, Jean-Claude, ouais, je tiens, parce qu'à chaque fois, je suis sur la route, tous mes amis me disent : « Jacques, tu dis pas bonjour, tu dis pas bonsoir. » Donc, je dis un bonjour et un bonsoir à tous les gens qui vont me reconnaître sur cette vidéo. Voilà. Lé bon, alor. É di zot osi bon apéti, parske... Ah, mé bon apéti. Mi koné pa kosa zot i manz aktièlman, mé an tou ka, nou di in shoz, sé ke anou, aswar, la, nou manz pa de koshon. Hein ? Jean-Claude, konm di Katy Perry. Oui. Bon appétit, bébé. Bon, ben, sa, sa, le moli. Prépar amoin, konmsa i di sa, bébé. Thierry. Koman ? Thierry. Bébé. Koman i di sa ankor, Jean-Claude ? Bébé. Bébé. Hey. Bébé. Eh, Jean-Claude, big up Piment TV. Big up Piment TV, alor. Ah, moin, si mi di big up, tout le moun i vé mi fé big up pou sa. Bèl époque. Ozordi. Ok. Bèl, bon, alor. Sa fo mèt sa bien, bien, bien. Bon appétit, bébé. La plas bien manzé osi, ouais. Alé, nou sava ? Bon, oui, nou sava, nou sava konmsa, ou ? Hein ? Demin, gran matin. Demin, gran matin, alor. Oui, demin. An tou ka, mèrsi bien d'èt venu. Ah, ben, mèrsi aou d'avoir invit anou, la. Ah, bien manzé. Avèk plézir, ouais. Vant plin. Vant plin ? Ah, oui. Hein, é koman sa fé, mont Salazie, la-o, la ? Non, la mi dans, sé Benoît, la. La mi dans, sé Benoît. Ah, bon, dakor, ok. Voilà. Mé bon, alor. Alé, sava koté son kamarad. Ouais, Saint-Denis, ah, Salazie lé tro loin, la. Son kamarad. Voilà. Ah, voilà, mi dor, hein, Saint-Denis shé mon kamarad, mé Salazie lé tro loin. Ou préfèr alé dor Saint-Denis shé in kamarad ke Salazie ? Pli pré. Ah, ben, bien sûr. Ou dor bien la-o ? Ah, oui. Na moin viraz. An plis, la, mi sort bien manzé, la, mon vant lé bien plin. Son kamarad la, sa port ouvèr. Ah oui, lès. É bon, alor, bon, alor. De tout fason, si ou la pa lès la port, ou pé la lès avèk lé koko. Hein ? Avèk dé koko par laba. Lé bon, alor, ok. Bon, ben, nou artrouv alor, dé koko. Madam, ou apèl azot dé koko. É ou rankont in madam, i apèl aou Koko. Ah oui, amoin Koko, moin. I apèl aou Koko. Ben, Koko. Ah, bon, alor, dakor, alor. An tou ka, mèrsi bien. Mé mèrsi azot. Hein, nou artrouv alor. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Oui, inkièt pa. Hein ? Lé bon, la proshèn foi, nou nora lokazion de zoué in bon morso, la, pou nou. Bien sûr, pa de souci. Hein ? Dakor, la. Inkièt pa. Gitar, ou gitar, i fé tout kalité bri, la. Ben oui, hein, mé sa, hein. Ou gingn fé koz gitar ? In ti pé. Ou gingn fé koz ali ? In ti pé. Lé bon. I dépan. Ok, alor, ben, lé bon. Alé, nou artrouv. Alé, bye bye. C'est vrai, le repas était bon, hein ? Le repas était bon. Ah oui, c'était excellent, hein. Ah ouais. Félicitations, hein. Merci. Non, mais première fois que je trouve, non, non, mais moi, j'ai essayé, hein. Calix, merci, mon homme. Bravo, cuisinier Julien. Calix, sa di lé bon. Ah oui. Sa di viv Vergères. Mèrsi, banna, alor. Merci. Calix avec Laurent. Merci à Zaz, elle a bien cuisiné, très, très bon. Bah, nou retrouv la prochaine fois, alors. Nou retrouv la prochaine fois. La semaine prochaine, hein. Pour une prochaine émission. Parce que nous, la prochaine fois, c'est la semaine prochaine, nous, hein. Tout à fait. Nou koné pa kosa sa manzé. Ouais, ça va, hein. Nou rézèrv sa pour la semaine prochaine, c'est une surprise. D'accord. Ah, on a des petits yeux. Hein ? On a des petits yeux. Ah bon ? Ouais. Ben, à cette heure tardive, comment ne pas avoir des petits yeux ? D'accord. Bon, à la semaine prochaine, alors. À la semaine prochaine. Allez, bye bye, bisous. Bye bye. La pa nou la fé, maloya la pa nou la fé, maloya la pa nou la fé, gramoun lontan la fé, maloya, maloya la pa nou la fé, maloya la pa nou la fé, maloya la pa nou la fé, gramoun lontan la fé, maloya, ya la pa nou la fé, bébé, maloya la pa nou la fé, maloya la pa nou la fé, gramoun lontan la fé, maloya. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.